Aṭas ay atmaten. Ajulu. Tikli n wass-agi. Ajulu. Ajulu. Ini-d nekk ur nesɛi ara ddewla. Ulac ddewla. Ur nesɛi ara ddewla nekkni. Anta ddewla-agi? Nesɛa ddewla nekkni? Ulac. Tura kan, di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira, di tesdawiyin, ayetma-tneɣ di Bgayet ffɣen s abrid am kenwi. Iwakken ad d-inin i timanit n tmurt n Leqbayel. Nekkini, nnan-iyi-d ssiweḍ-asen azul d ameqqran, efk-asen afud daɣen d ameqqran. Donc, ilaq ad awen-t-id-iniɣ, awen-qqaren aseggas ameggaz, awen-qqaren afud igerrzen. Ihi, ay atmaten, teẓram tikli-agi d-nhegga, nhegga-tt-id d tamezwarut i timanit n tmurt n Leqbayel. Yumeɛna, nenna-t, nekkni mgal l'insécurité-agi yebɣa ad d-yessers udabu di tmurt n Leqbayel. Leqbayel mačči d imakaren, mačči d les voyous. Leqbayel d widak i yebɣun ad bnun azekka-nsen. Taneqqiṭ tis snat, ih, ay atmaten, d tiɣri i wakken ad d-ndénoncer, ur nezmir ara ad nettu la répression. Ay yellan mgal yal aqbayli. Ay atmaten, Ferḥat Mhenni, ma as-kksen tamurt-is i wakken ur d-yettas ara ar dagi, wagi d lbaṭel ameqqran. Azekka, Ferḥat yella, yella! Ass-a, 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 azekka! Ih, daɣen i tikli-agi, tella-d i wakken ad d-nini non à l'institutionnalisation et à l'instrumentalisation de la violence. Ay atmaten, la violence i d aɣ-d-yettasen, tettas-aɣ-d d tazwara si les institutions de l'État. Yerna la violence, elle est instrumentalisée. I wakken ad ɣ-ssugden, i wakken ad d-sersen rrehba deg uyawen-nneɣ, nekkni ad sen-d-nini, ass-a, azekka, ur nettugad ara nekkni. Daɣen i tikli-agi, ay atmaten, teẓram, di tmura yeddan ar zdat, ṣṣeḥ d tisdawiyin-nsen, ṣṣeḥ d iɣerbazen-nsen. Yettɣaḍ lḥal ass-agi imi tasdawit di tmurt n Leqbayel neɣ aɣerbaz di tmurt n Leqbayel mačči d win iteddun akken iwata. Ɣef wagi i d-nenna, nous sommes pour une université et pour une école kabyle, laïque et moderne. Ar taggara, ay atmaten, tikli-agi nhegga-tt-id, teẓram d acu d-yeḍran mgal atmaten-nneɣ i yettamnen Sidna Ɛisa, teẓram, sserɣen-asen l'église dagi. Nekkni nenna-d, tamurt n Leqbayel ur telli d tineslemt, ur telli d tajwift, ur telli d taqrayt. La Kabylie, tamurt n Leqbayel, ur tezmir ara ad tili siwa d talaïkit. Voilà, d taqbaylit. Et État laïque. Nous sommes pour un État laïque. Nous sommes pour la liberté de culte et de conscience. Ad awen-d-iniɣ, ad awen-tt-id-kfuɣ. Vive la Kabylie et le peuple kabyle. Qui vivra verra. La Kabylie vaincra. Ttiɛad i tikli n 20 Yebrir, nefka-t ad nemyid daɣen i dagi, i wakken ad d-nini tid n tlelli d taqbaylit, ay ayetma. Tanemmirt-nwen.